Әәдрхн — Кочубей — Махачкала федеральн хаалһиг магистральн инфраструктур делгрүллһнә көдлмшин зура күцәҗ, келн улсин төсвәр тосхв. Эн хаалһ нарт делкән магистральн хаалһд орна. Энд урднь 94 дууна һазрт хату хаалһ уга бәәсн учрар көлгнә җисәнд ик харш болҗасмн. Экспертнрин тоолврар, хаалһин тасрха тосхсн хөөн җисәнә йовдл цагарн күс күндүрт ахрдхмн. Дәкәд болхла, эн хаалһ Хальмгиг һатлҗ йовдг көлгнә то баһрулхмн. Эн хаалһ эклҗ көдлх кемиг һурвн региона: Хальмг Таңһчин, Дагестана болн Әәдрхнә областин әмтн күләҗәлә гиҗ региона толһач Бату Хасиков келв. Эн байрин керг-үүлдврт хам-хоша бәәх регионмудын һардврин элчнр орлцв. Эдн бас тосхсн хаалһиг өөдән үнлв. Әәдрхнә областин губернатор Игорь Бабушкин болн Дагестана правительствин ахлачин дарук Рамазан Джафаров Р-215 хаалһин экономикин болн геополитикин делгрлтд ик чинртә гиҗ келцхәв. Эн төсв күцәгдсн учрар йиртмҗин болн социальн халхар бәәдл ясрх гиҗ «Каспий» федеральн автокөлгнә хаалһин заллтын эрдмчнр тоолҗана. Хаалһ тосхсн хөөн Лаганя районд туризм болн бизнес делгрх гиҗ тоолгдҗана. Муниципалитетин һардвр эн туст инфраструктур делгрүлх эврә тоолврта бәәнә. Эн келн улсин төсв күцәхд ут тоодан 90 шаху җува арслң мөңгн йилһгдсмн. Орҗ ирсн мөңгәр 93 дуун 600 метр хату хаалһ тосхгдв. Лаганя, Хар Һазра райодт бәәх әмтнд Әәдрхн болн Кавказин регионмудт шин хаалһ эдлврт орсн хөөн өөрхн болв. Аҗин Светлана, Тихона Чингиз, Катышкин Виталий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Хальмг Таңһч Лу сарин 12-ла келн улсин Цаһан сар байр темдглҗәх учрар эн өдр амрлһна өдр болхмн гиҗ зарлгдҗана. Иим зәрлг Хальмгин Толһач Бату Хасиков һар тәвв. Эн документ «О свободе совести и о религиозных объединениях» федеральн болн Хальмг Таңһчин байрин болн тодлврин өдрмүдин туск заканас иштә хальмг келн улсин сойл болн авъяс делгрүллһнә төлә давулгдҗана. Хальмг улсин сурһуль-эрдмин тууҗд 1993-гч — 1994-гч җил онц орм эзлв. Эн җиләс авн негдгч классин сурһульчнр медрлән хальмг келәрн эклҗ дассмн. Төрскн келәр сурлһн, төрскн келән медрл авлһн ик чинртә йовдл, ик байрта керг. Ямаран чигн кергт юмна эклц эркн чинртә болдг. Тер сурһулин җилд Хальмг Таңһчд 30 класс секгдсмн. Тер цагасн кесг җил давв чигн, эндр өдр чигн тер кевәрн мана школд орҗах бичкдүд хальмг келән дасчана. Кичәл болһниг наадар дамҗулад дасхна, багш эврән көдлмштән шин эв-арһ, дегтрмүд, көтлвр олзлна. Зара-зара тиңнхш, заснан нүдәр хәләхш, долда болад келнә, дегнсүкән шовалнасән. Хальмг кел дасхлһнд багшин ик нилчинь заах кергтә. Лаганск район негдгч тойгта дундын школд хальмг келнә багш Ована Елена 30 җилдән көдлҗәнә. Эн цагин эргцд бичкдүдт хальмг келән зааҗ өгснь, кедү көвүд-күүкд олн марһаст орлцснь тоолҗ болшго. Мел иим кевәр цуг школын багшнр сурһульчнртан хальмг келән дасхҗ, төрскндән дурта болдгиг сурһҗ, төрскнч улс өсхәр зүткнәвидн гиҗ багш келв. Бидн эврәннь кичәлдән наад, наадар кичәлән давулнавидн, эн соньн көдлмш гиҗ санҗанав. Таңһчд бәәхләрн мадн, хальмгуд, хальмг келән өөдлүлҗ, ясрулҗ, хальмг келәр келх зөвтәвидн. Харм төрхд, өдгә цагт школд ирсн сурһульчнр хальмг келән муһар меднә. Гертән күүнддг ээҗ-аавнь уга, эк-эцкнрнь мел көдлмшин ард йовна. Зәрмснь хальмг келән меддг болв чигн, бичкдүдтән сурһхш. Эн сурһульчнрин эк-эцкнр баһ наста улс. Тегәд эднд би иим селвг өгхәр седләв. Эврәннь үрдүдтән өдр болһн хальмгар күүндтн, хальмг келән дастн. Эн бидн заасн, өгсн герин даалһвриг күцәхләрн эднтә хамдан күүндтн. Тиигхлә бидн хальмг келән дасхвидн гиҗ санҗанав. Ачта багшин кесг сурһульчнр школан чиләһәд, көдләд, Хальмг Таңһчдан тусан күргҗ йовад, багшин нериг холд туурулҗ йовна. Аҗин Светлана, Бадмаран Владислав, «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Госавтоинспекцин көдләчнр хаалһин җисә бүрткҗ кемд согтуһар көлг залҗ йовсн 18 җолачнр бәргдв. Эн улсасн негнь урднь согтуһар маши залҗ йовад бәргдсн күн болҗ һарв. Эн күүнә туст уголовн керг секгдв. Давсн долан хонгин йовудт тавн зеткр йовдл учрв, зурһан күн шавтв. 2021-гч җилин туула сарин 25-ла Элст Каляевин уульнцар Mitsubishi Lancer машиһәр йовҗ йовсн күн электр күчнә бахн дәврв. Энүнә ашт җолач болн хаҗуд суусн үйн наста күн эмчин учрежденьст тусв. 2021-гч җилин туула сарин 26-ла 9 час 20 минутла Городовиковск районд 18-тә бәәрн күн ВАЗ-2110 автокөлгәр Городовиковск — Тахта хаалһар йовҗ йовад залтан гееҗ, йовсн хаалһас буув. Эн зеткр йовдлын ашт хаҗуд суусн күн шав авв. Хальмгин Россельхознадзор 20000 тонн буудян декларацин үүлдвр зогсав. Эн шинҗлт кеҗ цаас өгсн лаборатор үүлдвр кеҗәх һазрт болн аккредитацин федеральн церглтин реестрин тоод уга гиҗ ведомств зәңглв. Эн җил Хар Һазра район 70 җилин өөн темдглхмн. Район 1951-гч җилин лу сарин 28-ла тогтсмн. Эн өөниг белдхин болн давулхин төлә бүрдәгч комитет тогтагдв. Энүнд ведомствин, селәнә муниципалитетин болн района селәнә предприятьмудын һардачнр орв. Эн өөн темдглх зура урдаснь белдгдв. Района 70 җилин өөнин тууҗд болн делгрлтд нерәдгдсн дегтр барас һархмн. Өөнд нерәдгдсн олн зүсн сойлын болн спортын керг-үүлдврмүд давхмн. Элст балһсна администрацин толһач Дмитрий Трапезников балһсиг цаглань богас цеврллһнә төрт нерәдгдсн көдлмшин сүүр давулв. Сүүрт орлцҗах коммунальн церглтин һардачнрт цаглань хаалһс болн бордюрин өөр хурдг элсн, бальчг хурахин тускар келв. Олна һазриг цеврлҗ, хог-богиг хурах кергиг балһсна ноһан урһмлын эдл-аху күцәнә. ГЗХ-н һардач Виктор Башанкаевд урд белдсн зураһар болн зура угаһар кеҗәх көдлмшиг күцәҗ, көдлмшиг даңгин бүрткх кергтә гисн даалһвр өггдв. ЖКХ-н залт контейнерин площадкас бог зөөҗ цеврлхин туст даалһвр бас авв. Олн әмтиг зөөдг көлгн, тер дарунь муниципальн болн эздүдин автобусмуд, газельмүд цевр болх зөвтә. Цуг маршрутар йовдг көлгн өдр болһн цеврлх кесн санитарн паспортта болхиг Дмитрий Трапезников темдглв. Хальмгин хамцу команд 18 нас күрәд уга баһчудын дунд грек-римск бөкәр давсн Өмн федеральн округин марһанд хойр медаль шүүҗ авцхав. Марһан Сочи балһснд давв. Энүнд ЮФО-н нәәмн регионмудас болн Крым Республикас ирсн 180 спортсменмүд орлцв. Округин турнир Кубань ачта тренер, ветеранмуд дунд йисн дәкҗ чемпиона нер зүүсн Александр Красновин санлд нерәдгдв. Сән гисн бөкчнр 12 чиңнүрәр чидлән сөрв. Хальмг спортсменмүд нег мөңгн, нег күрл медальмуд шүүҗ авв. 48 чиңнүртә спортсменмүд дунд мөңгн медаль Адьян Эрниев, 55 чиңнүртә бөкчнр дунд күрл медаль Мингиян Горяев авв. Дорҗ Шургурциков дәрүлдәнә ашт һарч чадсн уга. Ода марһана диилчнр Омск балһснд лу сарин 26-ла болх Әрәсән марһанд белдвр кеҗәнә. Пенсионермүд болн социальн көдләчнр Әрәсән банкин зураһар мөңгн угаһар финансов онлайн-курст орлцҗ чадҗана. Кичәлмүд кесг янзар давна. Курсин орлцачнр эврә мөңгән чикәр олзлдг, хоршадг, меклдг улсас бийән саглх давхмн. Мана экранд үзүлҗәх сайтд хайгинь үзҗ, бийән бичүлҗ чадҗанат. Бийән бичүлхләрн бийдән тааста өдр, цаг болн төр шүүҗ авч чадҗанат. Дасхҗах медрлиг финансов белдвр уга болв чигн медҗ болҗана. Хаврин сессь мөрн сарин 23 күртл давхмн.